En la EPSI Anas Wayuu estamos promoviendo la estrategia 4x4, dirigida a personas de 18 a 70 años o con enfermedades crónicas preexistentes. Consiste en evitar el consumo de tabaco, reducir el consumo de alcohol, tener una alimentación saludable, rica en frutas y verduras, y aumentar la actividad física. Cuatro hábitos claves para prevenir cuatro enfermedades no transmisibles, como la diabetes, el cáncer, las enfermedades cardiovasculares y pulmonares crónicas. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü sümüin soo'opünaa tü a'yatawaa 4x4 münakat. Ajütünüsü namüin na wayuu eekai 18 juya sünainmüin 70 nouyase. Süpülajatü aa'inmajawaa suulia tü wanülüü joutkat maa'ulu yaa. Jüpalirajapa jükaijale yüi, jüsüle yootshi otta müsia ana jiküin, jika süchon wunu'u otta müsia waraitta jia, juwaraijaapa waneepia. Pienchisü a'yakütawaa akuaippa süpüla anainjatüin jukuaippa juulia pienchisü wanülüü, suukala asha, cáncer otta müsia tü ayuuliikat sünain aa'in otta müsia ososo. Tü joutkat maa'ulu yaa, jaa'inmajapa wane'ewai jukua.